काय नानी, लसण सोपता आवे तो? एक करियो दूसरा करिया थी कतरा दूर सोपे? ओ पामणा, अने घर को काम आवे, कुड़ा का काम थोड़ी आवे ने के? घर का काम पूछो दी तो। कुड़े मारे मन तो कदी मोकली कोनी, सोरी है ने। हाल तो सोरी बनती बनती काम हिकवा लागी है ने। हाल तो बणी री है ने। ओ व्याण जी, अने घर को काम आवे नी, तो कुड़े को भी हिकाओ अने। मारे 50 वीघा जमीन है, या घरे से काम करया करेगा तो कुड़े कुण हमारेगा? अब मु तो वही खापरो देखो, मारती तो कुड़ा को काम हदे कोनी, ने अणकी बाई भी वही खापरी, वही बनती जवा कोनी। जो अबे काम तो अने ने माके नाना लिपण दोई हमारनो पड़ेगा, तो अने कुड़ा को भी काम हिकाओ। अरे पामणा, तो सोरिया है वो। अरे बनती बनती तो माने घर को काम में लगाई दिया ने। ने घर को काम हिकी कोनी हाल तो, ने वंती फेला हगई हपकड़ करवा लग गया मी। अरे काम करती करती कुड़ा को भी हिकेगा। थोड़ो आपे टेम देनो पड़ेगा शा। शा भी कही दाना मी। ने काव पामणा, थी तो की रा के भणी री या। ने नानी की री के मु तो आठवीं ज भणी तकी। अरे पामणा, 4-5 साल को तो कोरोना वई गयो देखो। अरे 5 साल वई ग्या भणिया बंद करया ने, कोरोना बंद वे तो मैं भणा मोकला। माने को स्कूल थोड़ी सोड़ायो कोई। अरे वो तो कोरोना ने सोड़ायो। वाह पामणा, मुझ में यो था एवरती है। काव कोरोना आया ने तो 2 साल वे हाल तो। हाल तो अणी मार्च महीना में कोरोना है, 2 साल पूरा वेगा। ने थी की रा कि 4-5 साल ती कोरोना की वजह ती बंद घरे बैठी है बंद वीने। हैं? अरे पामणा, 3 साल ती तो भणाता के, कोरोना लास्ट का 2 साल हमजू मु के हाँ, थाने मोकली कोनी कोरोना में। काव पामणा, थी तो घणो साणी साणी ने पाणी पी रा। ओ पामणा, जो नगे की रो, या नानी है, आठवीं भणी तकी है ने, आगे नी भणावा माओ मन ही कोनी। ताके हगाई करनी वे तो करो, ने ताके जो पूछनो वे पूछो, ने नी हमज में आई री तो यो गेलो पड़्यो, सालता वणो। अरे व्याण माँ, आप तो बुरो मानी है। अरे, मारो खेवा को मतलब यो है कि या नानी अलग की री ने आप अलग की रा, अणी भले मु साणी साणी ने बात पूछनी पड़ री। अरे, आपणे तो भणी तकी नी साई री। अरे, आपणे तो खेती करवा वाली नानी साई री। 50 वीघा जमीन है। अरे, दिवारी के दनी मारे तो घर वाला फुर्सत नी मले। दिवारी के दनी भी दना न आवो न यो नींदता फरे। अरे, आप तो कई मत होसो, मु तो खाली सही बात पूछी रो तो बस। देखो पामणा, लपराया मो आवे कोनी। या सोरी आठवीं भणी तकी है, ने अणे घर को काम आवे, कुड़ा वालो काम नी आवे। ने हाँ, थाए मांडो 2 महीना में करनो पड़े। अरे नानी का जीसा, मारा होरा जी, मरवारी का वीरा, खाट पे पड़्या तका वी। वणा की अंतिम इच्छा है कि सोरी को मांडो देखी ने मरे। तो 2 महीना में आप मांडो मनानो पड़ेगा। आप राजी हो तो आगे बात करांगा, ने आप नी करी सको मांडो, तो या आपणे आड़ती ना है ना, आप जाई सको। अरे व्याण जी, अतरी बड़ी बात मत करो आप। मु तो मुझ जबान को पक्को हूँ। अरे बात करने जो वा नानी मारे पसंद आएगी, मारे घर वाला के ने मारे नी, तो मांडो 2 महीना ही करे, 2 महीना ती पहला ज कर दूंगा मु। मांडा नहीं टेंशन मत लो आप। अरे पामणा, आपके जो पूछनो है पूछो आप तो। खाली घर की बातां पूछो, खेती की मत पूछो, नानी है कई नी आवे। हाँ तो नानी, दो चार प्रश्न और पूछूँ मु, तो जतरा जवाब आवे, वतरा जवाब सही सही दीजे। वंती ते वेगा कि तू मारे घर की लाड़ी वणेगा कि नी वणेगा। काय कलूड़ी, डॉक्टर इंजेक्शन लगावे ने रोवारी को मुंडो करे जु कर री है। जवाब ही तो देणा है, अतरी कई थी घबराई री। तो काय कलूड़ी, तो भेसा को दूध खाड़ता आवे? मारे घरे तो गां है, मो तो गां को दूध निकारता आवे। भेसा को दूध तो मने कदी निकारियो ही कोनी। चलो, गां को दूध खाड़ता आवे तो भेस को भी खाड़ी लेगा नानी तू। ने खाटीसा करता आवे? हाँ, खाटीसा करता तो आवे मु। खाटीसा में कई वा? अम्मा के घरे खरो है, वण में सब दही कूर दो, ने खाटीसा की मशीन आवे वो ऊपर रखी, ने वण की पिन पाटिया में लगाई ने बटन दबाओ, ड्रर्र करने खाटीसा वे। आधा घंटा बाद वणी खाटीसा की मशीन बंद करी ने बाहर निकारी, ने सब घी ली लो, ने अंदर ती हाथ की आंगरिया में घी खाड़ लो, ने गरम करने घी ताई लो, ने खाटीसा दूसरा लोग आवे मांगा वाला होना के रखी दो। इतरो तो खाटीसा वे। वाह नानी वाह, थने तो आज मु भी खाटीसा करता हिकई दियो। वाह, तू हमारी सके, 12 भेसा है मारे वाड़ा में, 12 भेसा में ती आठ भेसा दूध दी री मारे अणी साल। अरे आठ भेसा को दूध भी थोंस खाड़नो, ने वण की खाटीसा भी थोंस करनी नानी। ए नानी बके, ये गाठी की ना आजे और बके। ओ पामणा, या एकली कई दोई टेम दूध हीज खाड़े आए खाली, आठ भेसा कणे के? अरे एक आधी भे को दूध खाड़ी सके या। अणके अंडे, अणके हाउजी नी तो खाड़ेगा दूध के, ने थी कई करोगा, थी बेठा बेठा साफ होगा खाली? अरे व्याण जी, घबराओ मत, पूरो घर हली मली ने दूध खाड़ागा मी, मु तो मजाक करियो तो। देखो तो नानी के आसे ही। काय नानी, मेथी की हामू पाणी की शाक कितरू बनावे? हामू पाणी की शाक, मेथी की। ए कलूड़ी, घबरे कई थी री, मेथी की शाक नी बनावा आपी, वना तेल वाली, वण की पूसी रा पामणा। अच्छा, वणे हामू पाणी की शाक के, वा तो पाणी उन्नो मेल दो सुल्ला पे, ने वण में मेथी की शाक वजारी, ने आली मेथी की शाक लाकी दो। जब मेथी की पत्ता है भी बपई जा बढ़िया, ने हेटा उतार लो, ने पसे वण में नमक मरसा लाकीन जिमी लो। अरे व्याण जी, अरे आप रिश्तो पक्को हमजो, आपके घर में गोर वे तो लाओ ने मुंडो मीठो कराओ मारो। बस मारे लिपण की बाई ये लाणो है, वणे वते दूँ, हाँ। आप तो 90% रिश्तो पक्को हमजो। अरे मारे हमज में आएगी नानी तो वणके हमज में आई जागा वा तो। ने 2 महीना में मांडो करूँ हूँ।